Aphuye ipo. Ningu ethaghe, yogono, ahu police. Sibza khimche, kamna police kya police, kamna public sibu kichi police de po, aga no ka public meche ke pa ola siche. Aphuye ipo, sikya ola kila, nye police la che. Ipu, aphuye ipa eviction shipe le, nye. Ipu, eviction shipe pa. Ipu, panongu khapu ke. Nye Lomthi ground la pa, nye panongu tau ground ko la pa, nye. Public kau che mo khapu ke, Lomthi ground lo che. Ipu, akyau chepu, akha sa ipu, forest department na akha sa keke, akha sa ipu, pi akyau chepu tula bete. Ipu, kamra chekya, akau chekya, ki tula ye, ki o kemu, nto to shipe ba ye, itha mo ke, ke kine, ive, tula ke be, itha mo ke, akha ive mene, ni tisi, ni, pu, new public kho kha pute ke ground, I mean, Lomthi ground la khe new one to over. Aphuye ipo shipu ye, akiniu ina idere, nyenye police na de kala, ipu zine botolo no over, ado kila ka uno. Ipu ide, ipu, zewotolo kungu akumla business ipu chuke ipu kha veke uno. Ipu dua polo ni kwa la, kitin business ne ipu ile ipu, ya polo kile nye check ya lo, renting house la. Ipu panongu khasu, kutubo ke khakhi ke. Kile ina, Doctor Kantono ipitsa utla ke, ye no aphuye aye khulbe ko, no iye ngo khulbe ro ke. Tam tam ki tishini mala ki Doctor Kanto ke bigem tai, ula ke aphu meeting shi ke ke nyu masa, pana phuloma ki ke, ike ne, ike ke ulo ke la doctor ka khatona, Chairman ne ina shipene pe yu nomination shimene, ike ke nye te, mo ino mo tu pa, nya ke ka lu ka ke ni ku, shin ya, ke mo no na shimasa. Ina ike ke ne ko, alo na ike no shilo, itu be, uti, kamra, ko ke, Kapa hotel shana kamra, cheke shana, ivna ati no, sila ba ni no silo, iputi, sisi, ina shinju sila ba ki kamu, ina kamra sha, ami ne na, chairman shi, ikala, nimu, aye kita ka tuma sa, ikene ne ta shi, ya nimu party kin ki jani. Akau tu na kirin party. Akau tu ke ko na band party sina. Eke band party ko no ma. Nto mo ko ke na sa ndu party na sa ndu tisina ke ke la te. Ana u na ko. A tisini ko. Akau, akau tu na ka kirin jo ne action shi. Kamra na ina chairman shi kamra che ga ne ku sai cha ku ni shi. Olai. Omu iko ka kse ma ke. Pyong ite no ne, pu partnership ko ni yo ko ni ne ma ke. Iko ye, a pu pa no ki shi kun sa ne kita. Nong nu kuto ya ko puli kish pa nyala ni yo, va so inject to ni o lo ko pili ni kya. Ikala mane lo. Iko ki shamili, 3000 la ki kana ke ko ap sma sa. Sim ne ni lo 1000 la ki kana be. Tile kana kana be. Thai kana kana ba ya. Ni mu asha ya ta ni. Mshawo bukhumna. Te one ni we igwe bukhum ile ala lagi na kebu. Mla phene ke phene. Bukabu tabu ni re ti thuya. Ka kuton ki takle ni re mla ni. Ibu mla. I kile bu ikimla ya kumsmata. Ibu ula tse edi shu le, ibu edi shukushula, ayo khataba, take, kake chumoni kima, ache iye shi chumoni kima, keta edi, iye shi chumoni kima no kutai, khaba, ari ni eta sport break, verification. Epi pu nye ye kilamu ikimla ya shipe mo ipo kati panongo. Kungu no nye panongo no ikimla che. Ningu khatha, ningu kishkui High Court ipo khatha na ya chike. Ikemle aro ne, aro shikinti High Court no khatha betiko order kem taka jurisdiction. Kiba do, kiba do kena de ye ta thala. At bejo order Guwahati ni ki ke thana tiba o ke ban ne ku sha na kela ye na. Sha jakha lu kilo. Nyoyi ye khalu. Pane di shi shi ke, yuku, akjo. High Court le settlement order ke lage, boundary am thana kishin ya kela. O ti, nong ne shi kyo tsu kyo tsu la tsu mo na, boundary ke ne. Ishi ki ni kise ke, ni ngue men no, kutola High Court shi ke, kyom tin boundary shi me tsu. Ipu, at panen kise ke yu ke kemne, kela itaghi di lo Aqakito no he kyo nimu kupna kile. Aqakito ye kyo le mo in che sama ta pyo mo na che. Chaga zang ko na kai lo, tili mo ben ne he kyo in che sipo, nimu di he, aka te kile. O timi be kile. O de parla. Nigam kono, ana vekhle. Ipu, tisipu, iyogo no kubam sa ache ke ola kila, eviction. Lia aljane ipu te, ai khobe pu, katea, lia kisi kirjana, timi plomo be peke, ikele, ola ke eviction order ere. Ike eviction order kati, CRP ko süpu shine, eviction shine, Nagami police yeta, aki juri shine ku, CRP ko süpu zu eviction shine ku shine ke, CRP na commander inspector la ke, ike ina, ina khe, ye ilki, yukum samu nire, ipu yu file na, High Court order pe, pu ka be yo yukum o, inspector sa sukupsa, ke inspector, ko yong ne kya ke, le eviction ipo ye nye stay order ani, kisipi eviction shi ani ke, shi ani kala ke, ono yo, usa tsu tsa le che le ke la. Ki ki kya ke ye order ha ke ke, ka ko ba tsu la ba tsu tsu ga ko, pa ne tsu tsu ga ko, yo ma order ani, kisipi DC, e DC, kisipi order. Tuwa le kila sa to ka ne DC shi. Kisipi eviction shi ne ma, kisipi ni bilo order DC la ke. Ta kishveklam thakemi ngo order ani ke, tokon ki upi ani. Sala tsanam ili eviction shveklam shveklam ani, tara High Court shipu, nom je su High Court shipu. Ipi no, ke ono uje itsulo. Ipi inspector le ke inspector no. Ni High Court lo hapo, rishi hapo pa utupo. He ya stay order ni ono ni mo ili lo hapo. Ti guard pa ha tsu so. Ipu niri ADC phaghini chakike, toka phaghini chakike niri itsuba. Ta te toka lo tsa makike. Ikele toka lo ma sai pa kila ngi te public village chak. Kem tu bele pa no ngi ku ho ba ke. Ke toka chu kila ba ku ilek pe. Ku eviction chu. Ipo aqakito hupa ghenguno he keu ninguye, panongu no, kukucha kumo tsübungqo no vengeo amkusha kele, choli me kumu shumoke to ako, atsütsü kho kamra kilo ngopu panongu kuko, kamra ke kilo ngopu panongu kupsa kesa le kuma ye kutsa no pu lo akia, home guard, Rotaka na commander shakena, gala the PA to commissioner na gari khugyo pa the action ke ke threat niya na the tata, ikete dina, siya sita, siya to hablo ko to la ke le ko ilo aka to la action sha. Ipu totim qo na, ipu police kitim qo na kukusha atsu, asü ye tsu cha kena. Kakha, secretary, kakha, secretary shi. Keke iko ipu, ntazi ne ure, ibe isha alo bo ngi, ibe hapo, kem gari ye sis pe, kamar kala, kamar che ke kala. Gari pa bumla, sis. Kela, panongu kümsü kela ata paka ata kung kutsülik ni ana shi gari pe te DSP ni shi gari. Ota kaka. Kela ota kaka phabu e ne suspension je ne yu no kuri ka men je no gari ge itsüma ata ka. Kuku no kuri je gam ta kuke me he kin te. Ipi nyungwa te, gari pe yo ko ba yo, kuto yo ba na sin, o service sin sa ke, ipo ba na, ke ti ba o, kuno kuno ke la tu, kuto ti sa ko ka e ko, request sin ke na. Pa, no ki ka ven sin ke yo, piu vekeu nani, mai kutsa, ta tung sin, la ki no pe ka vekeu te ni mo, mo mo na ni. Pe, cha be na ba. Be do tu mo, gari, ke police station lo o si na, ya ni kutsa i na. Si, si va, ipu, na si, si be si ni police station la ka ni pe, ni tlo. Ipu, gari sa pe, ke te. Gari sa pe police station la, ipu ba police station la ka. Ku ni, ti te. Ano nga sa kala kis pe kala mtake mi nga gari si pe tu pe ko. Aki nyo irizu mo, irizu mo mi yo ya te. Ro ta ka ki yo irizu mo ka. Ko ka ko cho ga. Ipu tiu to ini mo ipo apa ina le mo. Ike kamra je ga na ina ti ko no. Ni ko e hazar la ki na ki pu ina sine ko. Alu sikin tena. Hazar la ka to ba malam tamo pana pulai ke tu si ke nye, i ko ni mla a ko na kumsa che nye. E kamra che ke na tu ye, i ko no maga ku ipu te khali employee na su pinge ba ku hien sikwa ye ke, ipi nye ba che ni ko i mlo la kumsa che nye, maga ku si wa ke. Kari ye, che ke ye, kusau kize kubo ke ile ground lono, ipu ile kila out lo ichai ke tsu se, tiba dum kike tsu. Ke wi te kana kena kana ho, ako ki be be tsu, ko ba. Kare ya, ikse, ikse rin ne ni wo pu ko ha pe. Ha pe no mu tim ka ke, yo mu tim no ko. Pu ka ke, pu ti, ikse, pu ko. Ipu aka sa obo ye, nyunga aka kinya aka tepano block six, block seven ke etkela sa. Ike nyunga tipa rong na he tu kumso pe. Tsum kona, ima ya no na aka tol bena ya, aka ya tol bena ya, ula ya ko tape para tsile. Gam ning le, kile ile, no ning lo ngwa ni. Kujo za ya ning te ga ya, ado ta lo na ni ne, gam sorry. A lot of the ta ga ko no ta detail so no le ben ga no ngoi ta ma sa ga. Ike, ni wa ko, ka na ko a ju de de ni wa ka sa ga ni. Ipu, nyungwe pukha waye, panelo mo waye. KLTC na Chief Minister shane ikem shine asa kujiyo kemta, pana atle akispa ke koko. Ipu, vacancy, vacancy. Igam KLTC na denlo veke tunno ku kis kom no sira lam tu. KLTC kik veke na ta. Vam do chief se ke ne. Vam do nai lo a ke ta sira sa chief se ke. Party election to ke. Vam do ye. Gemo. Ai ku la ga ke ta sira sa ko ta chief se ni ku ti vam do nya ko. Vam do ne ko ilo nyo to pa pu le ke na. Jaga sam sivele ke, yom yom la. Ike ti bam do ti to yom lop che ke le uli ni pesinya. He go ti simla me tu ti pana tsa. Ike ni me ite he uli, Ataghi she itama khato ke mele, pabla psu lo ke akana. Ke itama khato le kila do, kila mo bizu. Aklai ni samo kinya, ike mo, pana mo ke salam tako. Ti, paye zum la ba ke, ipu itama he gatsu. Itama he gatsu kele, itama he gana rifle la ke, bas kilu mo kya cha. Ipu ti, paghe pali ye kusi no ke ti, khe yo pu ke. Ikele ma, nsa sa ku cha pu nye khe pu mi ti ke no, no pa ke le pu si mo pu, ni cha pu ni ke to mo pu mi ke no. Pu tsüngkho no ngo vike kha no ne chene shi. O tsüngkho no ngo vana kisi kisi shi va ke. Ke ti shi. Pu tsüngkho no ka no shi va ke ti pa no ngo vike ti. Ha ko la be. Ipu hi ni. Ite he aka ki ba ki ha ko. Ke ka ti ti ta ko shi ki pa no ngo ti ni mo. Ipu ni mo. Aye he ipu ye. Ti shi ke na. Khije ye hakho kena je simple build ke ipu kuptsa pu shike tuno, nje kena anu, khazveni, uzveni tuno shike kuke, ishi, kamra je kya ne, kamra hoto juma, salo kuju, ipu ye, ipu aktu khali kupa shiva, nunga ku, akino na panu, panu, shikin tit, chicken ye. Ili apushi kela, ishipu High Court lo settlement order iriven kela, tipau kutsa kela, ang sha akto, Doctor Kakhato, ang mubyo ke, Doctor Kanto. Ighono ka avotu, ighono akhit, pa ta ka chibemani, ighono kutami ta ka Doctor Kanto, ighono pa ya akhit zu pa no Guwahati High Court le phapu, ile ke ni sa su ti shi shi ma sa ke kyo kutsa. Amno no lai ke te de, kamra te ka ne lo, no High Court le, no Guwahati le phapu kusu. Kesi ko kisha ngela no idu ke sa sa kile ka su ke la. Yem ta ka ka ta ko ko ki wa. Che ko shi ke no shi ko ya ta ba ya. Ya ka yo ko a ko ke ka ta ba ko yi lo se ko ko. Ni ko ta idu ke ko sa sa ka. Idu ke ko. Sio le ko ba ko ko mo ni ko. To me ne ke. Ike ma to re. Keke yele khepu Bible cho ha dunia ba ni to ke to ne ba ni. Ipi Bible ke pu. Tsa shi ke ba lo shi kin to to ke ke ni ko na. Alo ko shi le ha yo. Ke to no. Ni ko ile ti ha yo ko. Ko de ko. Kle mo. O bo shi ke lo. Nong. Pika bu tsa bu ki he bu tsa tim sha he ne ki se khi ki se khula ne ne. Ni khi ti to khane. Tim ne choi ne, tsuru ne ki jem ku shim shi khayo ni kha su ke wa ke na. Ni na lo ku no lo te ko ko. Ni ko lo o te ko lo wa ke ke shi ben cha ko. Ipu no ngo ki he bu tsa no nga ke be kha se ke bu ni se kha lo. Ni ba ko se ne kha lo. Ipu sim kha ke lo wa ke lo. Ku shi ko no sim ko ya. Class 3 me je le gem tsa ngo ve ching ya. Ku kum tsu tsu. A ke si to mo ke ku shin ya tsa pa se mo ka to ne te ye. Ku ma be ku su amo. Te no amo tsu tu ko te ko ko ku. Ni ke te ke le ke je ngen ko ko se tu be ni no ko ja ni. Ene tu ba ke no. A do ga jam ta te. Tu ba do ni no ku sa ni no shi.